Mediema alɔvolɛ, bɛdi me gyakɔ fi me bie a yɛbie ɛde bie. Na edwɛkɛ ekyii ɛha me, na mebazɛlɛ kɛ yɛbamaa zɛ video ɛka adwu Awulae Annor Adjaye ɛkɛ ne, na yeabua, na yeaye ɔ nloa yeava yeamaa Nzema mgbavolɛ ɔ nee mbɛlɛra. Na mɔɔ di a le kɛ, Awulae Annor Adjaye, Nzema mgbavolɛ ɔ nee mbɛlɛra, yɛde kɛ wɔva azɛlɛ 20,000 acres. 20,000 acres, mɔɔ ɔle bɛdevinli ɔtɛla maanle mɔɔ bɛfɛlɛ Togo. Togo bɔbɔ le about almost 16,000 acres. Togo maanle ne mɔɔ tɛnla le almost 16,000 acres. Ɛhye ati Awulae Annor Adjaye, yɛze kɛ ɛkpondɛ kɛ gyima ba Nzema na yɛdayɛ mgbavolɛ ɔ nee mbɛlɛra yɛnyia bie yɛyɛ. Yɛze kɛ ɛlɛdwenle yɛ nwo. Na kpuyia mɔɔ yɛlɛbiza Awulae Annor Adjaye a le kɛ, Awulae, sɛ wɔmaa Ghana arane azɛlɛ totohyia ɛka, bɛdevinli ɛhye, mɔɔ ɔle 20,000 acres, mɔɔ ɔle bɛdevinli ɔtɛla maanle mɔɔ bɛfɛlɛ Togo la, kɛ Ghana arane ɛva ɛyɛ petroleum hub na gyima ɛrɛla Nzema. Awulae, yɛsɛlɛ wɔ, azuavolɛ ne mɔɔ ɛlɛdie bɛ azɛlɛ ne wɔava wɔamaa Ghana arane la, acres noko nyɛ yɛɛ wɔva wɔmaa Ghana arane, kɛ arane ɛdevelop area ne, ɔzi schools, hospitals, commercial centres, debie biala mɔɔ sɛ bɛrelocate bɛ a, ɔbamaa menli ne bɛ nye alie na bɛ nwo noko adɔ bɛ la? Ɛhye ati yɛsɛlɛ Awulae Annor Adjaye, yɛnwu kɛ wɔbɔ mɔdenle wɔmaa Ghana 20,000 acres ne. Na Nzema azuavolɛ mɔɔ ɛlɛ bɛ nwo adwenle kpalɛ, na ɛkpondɛ kɛ bɛnyia gyima, bɛnyia tɛnlabelɛ kpalɛ la, yɛsɛlɛ kɛ acres noko nyɛ yɛɛ wɔva wɔmaa Ghana arane kɛ, arane, kɛmɔ melɛmaa wɔ 20,000 acres la, memaa wɔ acres zɛhae, die na fa develop na yɛrelocate, na yɛva yɛ mgbavolɛ ɔ nee yɛ mbɛlɛra, ɔ nee yɛ azuavolɛ yɛgua ɛkɛ ne? Yɛsɛlɛ kɛ Awulae Annor Adjaye, ye ɔ nloa maa yɛ o. Maa yɛnwu kɛ amgba noko Nzema ne ɔla wɔ ahonle nwo, ɛdwenle yɛ nwo, na ɛkpondɛ kɛ Nzema mgbavolɛ development changes ba yɛ ɛbɛlabɔlɛ nu. Yɛda bɛ ase.